سڵاو لە پاشا لەنج. چاومانی مامە سوورە. یاڵڵا. یاڵڵا چۆپی. بۆ کەیوان دەلاک، کەیوان قامیشی، کەیوان دەلاک، وستا دیاری شاورما، ئالانی برای، وستا وشمەندی بیدلان. بۆ سوورە، بۆ پاشای جگەرە فرۆشەکان. بۆ کەیوانی دەلاک، بۆ ئاوا شەشۆیی، بۆ سێوان قامیشی. وە کەوانی قامیشیە، وە کەوانی قامیشی، کەیوانی دەلاک، وشمەندی بیتان، وستا دیاری چاومانە چاو، وستا دیاری شاورما. سەربەر بە سڵاو و ڕێز بۆ هەموویان. بۆ وەرمای بە مەنسوور، هەموو میوانەکان. یاڵڵا! یاڵڵا چاو! بۆ خاچوو ئانیا، کچی کەوان قامیشی، خاچوو ئانیا. بۆ خاچوو ئانیا. یەڵا سێوان. هەژارە ڕیشە بۆ شوشتن وارین موستەرین. چاومانە هەژارە ڕیشە. چاومانە هەژار. بۆ حەوزە لارەی نۆش و چاوم. بۆ تەشاریەکان و هەورامیەکانی ئاو ئەوەس چاومانە هەژار. نەوشە. یەڵا سێوان. دیسان بۆ فەرشادی ئەمینی، چاومانی چاو. یەڵا. بۆ حەمزە پیر شاریاری. بۆ کاکە حەمزە فیلمبەردار شتێ فیلم. کامێرەمان چاومانە چاو. خاڵە حەمزە. یەڵا! ڕێز و سڵاومان هەیە بۆ وەستا کارۆخی داربەی، بۆ وەستاکاری خۆشەویست، مامە زانای گوڵ و دڵ چاو، بۆ مامە دیاری. شەشۆیەکان، بۆ قاموشیەکان، بۆ قامیشیەکان، بۆ کاوان قامیشی، هوشمەند ڕانی، ئالان قامیشی، بۆ شێخ دیاری، کەیوانی دەلاک، چاومان چاو. مامە دیاری چاومانی چاو، دیاری شاورما. مامە دیاری قامیشی، منافەسە هەموو دنیاکە. چاومانی چاو. یەڵا. هەژیر، چاومانی هەژیر. یەڵا هەژیر، دیسان سەربەر بۆ خۆمان. هەژیری دەلاک، چاومانی هەژیر، گیانی مامە، دیسان سەربەر بۆ خۆمان. دیسان بۆ خۆمان، هەژیری خۆشەویست، دیسان بۆ هەژیر. سڵاو لە هەژیر گیان، چاومانی چاو. یەڵا مەهاباد و منافەسە. یەڵا. یەڵا. هەژار سەرشانی سەبارەت بە کوڕەکانی ڕۆژهەڵات، بۆ کوڕەکانی ڕۆژهەڵات. دیسان هەژیری خۆشەویست، هەژار سەبارەت بۆ باشوور و، ئەڵێ، چاومانە چاو باشووریەکان و ڕۆژهەڵاتیەکان بێ جیاوازی. چاومانە. یەڵا. بۆ کەیوانی قامیشی، بۆ کەیوانی دەلاک. سەبارەت بۆ کەیوان قامیشی، بۆ وەستا دیاری شاورما، ئاوا شەشۆیی. بۆ کەیوان دەلاک، کەیوان دەلاک، کەیوانی دەلاک، چاوان چاو. ئەسون، ئەسون. يلا حبايبي ناخي. مامە دیاری شاورما، چاومانی چاو. ئەسۆ لە باوکی باوکم. وە هەژار تەشاری ڕۆژهەڵاتی هەورامان سڵاو لەوە. هەژار تەشاری ڕۆژهەڵاتی هەورامانەوە. یەڵا. مامە گیان سوورە، گیان سوورە گیانی پاشا لەنج. دیسان بۆ خۆم وەک سەگ بەسەر کوردانی تەواوی دونیا. بەخێر بێ. یەڵا سوا. هێ. یەڵا. یەڵا! ئۆکەی، ئۆکەی. هێ. یەڵا حەمەی ئەناخی. هێ. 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 سڵاو لە چرا، چوارچرا و سڵاو لە مەهاباد. ئاوا شوشۆی بۆ تەواوی قامیشیەکان. بۆ کەیوان دەلاک. بۆ کەیوان قامیشی، کەیوان قامیشی. دوشمن ڕانیەیی، ئوستادان. هێ. کرنەی ئەوا بەهارە و شکۆ فاشلیە. ئەوا بەهارە و شکۆ فاشلیە. یەڵا دیاری، سڵاو لە مامە سوورەی پاشا لەنج. هەی. یەڵا. هێ! باوانەکەم. هێ! یەڵا! سڵاو لە چوارچرای مامەت هێمن وەشیر. یەڵا! مامە سوورەی پاشا لەنج. دەی شووی نەکرد بە خوام، بۆی بکەم گەمام. شووی نەکرد بە خوام، گیان، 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 بۆی بکەم گەمام. شووی کرد بە کابرای وەڵڵا کە داوە دەمام. شووی کرد بە کابرای وەڵڵا کە داوە دەمام. دەی ناز کەسەی زادە، ئابێ بێ چاوان، ماڵ وەسەنجان مادە، خۆشە شەڕیانە وەی وەی حەوخانەوادە. دوو چاوی جوان و بەڵخە، شەڕمان لێ دادە. هێ! بۆ عەشرەتی شێخ ئیسماعیلی، بۆ شارەزووریەکان. بۆ مامە سوورەی دڵ، چەمەن درێژە مامە سوورەی دڵ، مامە ئالان. بۆ مامە کەیوانی خۆشەویست. بۆ مامە کەیوانی دەلاک. یەڵا! مامە سوورەی پاشا لەنج، تایبەت لەدایکبوونیان، دیسان تەمەنی 1000 ساڵ بێت، چاومانە چاو. سەبەلانی مامە هەژیری تینا، سەبەبم کاکە فەرەیدوونی خۆشەویست، پاشا لەنج، ڕۆژی لەدایکبوونی پیرۆزە، 1000 ساڵ تەمەنی بێ چاوم. بۆ پاشا لەنجە، بۆ دوکتور هێمن و هاوسەرەکەی، بۆ حەمەی ئەناخی، مەتعەمی سارا، ڕستوران سارا، بۆ ڕستورانی سارا، حەمەی ئەناخی، بۆ دوکتور هێمن، هەژارە ڕیشە. تایبەت بۆ دیسان خۆمان و خۆیان. دیسان بۆ فەرشاد ئەمینی چاوم. دیسان بۆ خۆم چاوم. دیسان بۆ خۆم و هەرچی میوانە. بۆ پاوە. بۆ چوارچرای مەهاباد. مەهابادی خۆشەویست. سابڵاخ. مەهاباد. مەهاباد. بۆ مەهاباد. بۆ مەهاباد، بۆ مەهابادی خۆشەویست. بۆ هەرچی ڕۆژهەڵاتیە، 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 بۆ مەهاباد، بۆ مەهاباد، بۆ مەهاباد، بۆ ڕۆژهەڵات، بۆ چوارچرا، چوارچرا، بۆ چوارچرا، بۆ چوارچرا. بۆ چوارچرا دیسان. بۆ مەهاباد سەربەرز. بۆ مەهاباد سپاس. بۆ شاری کرماشان چاوانی هەژیر گیان. هەژارە ڕیشە بۆ ڕۆژی دایکبوونی خاڵە فەرەیدوون. دیسان بۆ ڕۆژی دایکبوونی کاکە فەرەیدوون، فەرەی پاشا لەنج. چاومانە چاو. دیسان بۆ دوکتور هێمن، هەژارە ڕیشە. هەژارە ڕیشە دیسان بۆ هەژیر و بۆ تینا، بۆ هەژیر و تینا، بۆ هێمنی خۆشەویست و مامە فەرەی خۆشەویست، پاشا لەنج. بۆ فەرشاد دیسان چاومانە چاوە، چاوە گیان. یەڵا سێوان. هەژار تایبەت بۆ هەژاری، بۆ ژیانی حاجی عەلی تایبەت سپاڕی یاوە بێ هەژار. یەڵا سێوان. یەڵا، هەی! چاو، چاو، چاو. سڵاو لە مامە سوورە پاشا لەنج. چاومانی مامە گیان. یەڵا سێوان. وەستا دیاری، تایبەت بۆ برادەرانی مانچستەر، بۆ برادەرانی بادینی، ڕۆژهەڵات، مانچستەر. عەشرەتی سندی، چاومانە وەستا دیاری، گوڵ و دڵ، سڵاو لە عەشیرەی دووکەڵ. پاکە، چاومانە چاو. مامە هێرشی دووکەڵ. یەڵا! خانم لە مەدینە. یاخوا هەر خۆش بن. یەکێ لە خۆشەویستەکانی نیوکاسڵ، مامە فەرەج گیان، ئینشەڵڵا 1000 ساڵ تەمەن. قوربان ئەو برامە، شێرە گیان.